ई जवन गर्मी के समय चलत बा न सरवा, काम कम, पियास ज्यादा लागत है। देखा 10ई बजे कितना तौकत बा। 6 बजे कामे ग रहे, 10 बजे आ गया था। गर्मी में ई काम न सही हो कि टाइम टाइम पे करे के चाहे। ए मलकिन, मलकिन! का हो, आई गया? एक लोटा पानी लेके आवा त। घर आए हरियन बता का तो हरियन है। अरे मलकिन, का करी, बैठा बैठा। आज तोहर तनख्वाह भय रही, पाए ह कि न? तोहर तो ई डेट कब्भौ ना भुलान बा कि आज कहाँ से भुलाई जाई? अरे नैहर छोड़ के जब चली आए ससुरे, तो का करे कि डेट भुलाई जाए? हाँ, तो भले पगार भव, का तोरे हथवा में थोड़ो जाई, नाही। माइये के देब। सुना। हाँ। पानी पी ली है ना? हाँ, पानी पी ले। अब पैसा हमका देवा करा। तैं पगलान है का रे? पगलान ना है। जैसे सिस्टम चला तो ऐसे ही चले। चुप रहा, हमरे चार ठो लड़कियां हैं, जौन कही उतने सुना। चार ठो लड़कियां हैं, अबे माई बाबू जियत हैं, अंदरे अंदर बन बिगड़ ला, पगलई जिन देखावा। बन बिगड़ ले मतलब समझे ना? अंदरे अंदर पैसा हमका दे, रखब, और जौन काम होए आड़े आड़े काम कई जाए। ई कुल का गलत गलत भावना भरत है रे, समझ में ना आवत। अच्छा, ई बतावे, एका तू चाहबे करत है कि हमार लड़किया कायदे से पढ़े लिखे, आगे कुछ सरकारी नौकरी पाए, कुछ बने बिगड़े? काहे ना चाहब भाई, हर बाप का सपना होत है कि हमार लड़किया कुछ आगे करें, डॉक्टर, इंजीनियर, कलेक्टर, दरोगा बने। हाँ, तो एका बिना ना पैसा चाहे, पैसा ऐसे ही ना बन जाइहैं। माई बाबू जो गइबा त लड़किया ना पढ़ पाइहैं। माई बाबू कहिहैं जा प्लेट लेके, हम हे करब, हो करब। तो यार, पैसा कमात त हबे करी न। हाँ, तो पैसवा हमका दा, माई बाबू क नाय। माई बाबू सब जने के चक्कर में पड़ जाइहैं। अगर सब जने के चक्कर में पड़त, हमार लड़के पढ़ ना पाइहैं, प्लेटवा लेके दौड़िहैं। नहीं, नहीं, चाहित है। और एक बात ई बतावा। हाँ। एका चाहत है कि नहीं, हमहू कायदे से रानी बन के बैठी? अरे यार, के ना चाहत, हमार मेहरारू एकदम चमकत रहे, अच्छा से रहे। गहना से लसी रही जवन है। एकदम चाहित है, काहे ना चाहब? हाँ, तो वो बिने पैसा चाहे। यार, पैसा चाहे, पैसा चाहे, मरत हई पैसे के पीछे। तो माई के पैसे देबिने परेशान है। एक दाई पायल टूट जाए तो माई कहिहैं न, अब चला जोराई देत है, फिर पहनू। अरे, तो माई आगे के बारे में सोचत है, तो काहे पगलान है? आगे के बारे में ना सोचतीन, वो सबके बारे में सोचे लागत ही। हम जब सबके बारे में सोचबा ना, तब यहीं रहीन जाबा ना। न हमार लड़के पढ़ पाइहैं, ना हमहीं रानी बन पाइब। अच्छा। एका चाहत है कि नाहीं कि हम महल में बैठी? नहीं, एकदम चाहित है, तुम महल में बैठा, एकदम रानी बन के बैठा, हम राजा रही। हाँ, तो माई मलकियाना देखावत देखावत ही मड़इये में बैठाए रहिहैं दोनों जने के चक्कर में। अच्छा, तोर कहइ के मतलब ई हउ कि हम अलगाए जाई? नाही। हाँ। काहे क अलगाए जाई, पगलई है का? हाँ। एक्के में रहबो करी। हाँ। महीने में दो चार छह हजार माई बाबू के दे देई और बाकी पैसे दबा के धई लेई। अच्छा। आड़े आड़े हम सब अपन काम बनवत रही, अउर एक में रही। अच्छा, अच्छा। ई हमार मतलब बा। अच्छा, अच्छा। एका ना समझ पा, बुद्धि में तो गोबर घोरत, जनमई क पागल है। अरे, अलगाई जाइत, तोहई लेके आराम से कुल कमइया तोहई देइत। अरे, तो मुड़वा बहुत बोझ आई जाए, नात बात देखई क होए, गांव देश देखई क होए, अन्नी मरनी करनी, गोरू भई, दर दवाई, बेरामी आरामी कुल देखई क होए। नाई 6 हजारवा, 4 हजारवा जौन देबा महीनवा में, उही में माई तो अपन पूरा खर्चवा जोड़ाई देबे। उही में अपन, अच्छा, तेल नून लकड़ी अपन लेहे देहे परेशान रहिहैं, अउर जौन बाकी पैसे बचे, ओमे हम तू काम कई लेवा जाब। नाही, एकदम ब्रांडेड दिमाग देहे तैं। मस्त बा। ऊ सरऊ न 20,000 कमात हन का, हम तो 40,000 कमाइत है। तब तोहार कुल पैसा खर्च हो जात ना। 10,000 तो बचबे करे। उन दिए चाहे जिन दे, उनका पैसा जिन सोचा, उनका नाव जिन ला। अच्छा, अच्छा। तोहई का करइ के, वो का सोचा। नहीं, नहीं, तू हमरे अच्छाई के लिए बतावत हो। हमरे तोहार बुद्धि पूरा घुसाई ने, एकदम दिमाग में घुस गए। एकदम ऐसे बतावा करा, हम तनिको एहर ओहर होई तो रास्ता दिखाई देवा करा, धर्मपत्नी है हमार। कहिये से त कहत रहे, लेकिन एक्को दाईं खात पियत लगे बैठबा, कुछ बातौ कहत जरिन जाबा, "उहै माई, उहै बाबू" चिल्लाए लगबा, "कामे जाइब, कामे जाइब।" बात हमार कभो सुनता नाय। हे हो! का हो? हम ई सोचत हई ना यार, ई कुल हमें झंझट जिन बताओ, सीधा अलगा। अलगावा, जवन हीरो बन के सजवई, नहाए खाए तड़कवई चला जात है, गठिया के रुपये लेके आवत है, कहीं चला खेतवा में करा, आधे आध काम करे के होइ, तब कहाँ से कमाए जाए पाइबे? हमहू चार कामे के काम कई के शीशा निहारित ह जवन ना, हेराई जाए कुल मौज, हमहू करे के होए। एसे अच्छा एक्के म रहबो करब, और आड़े आड़े बन बिगड़ जाब, लड़के जब से अच्छा, अबहीं तोहार बात हमरे समझ में आए, नाम रहा एक में और काम रहा अलगे। हाँ। वाह मेरी डार्लिंग, वाह! चल, इसी डिसीजन के साथ आज से हम लोग गोटी खेलते हैं। देखा, कतहूँ बताए जिन दिहे। अरे हमार मेहरारू पगलान है का। चल निकल, चल घरे में चल, दुइ कवर दे, खाना पीना खाई, चल अब। अरे राम हो राम, भैंस एतना घामे में मरी जात है। इन्हने हमरे लड़कन के तनिक्यो खियाल नाई बा कि घमवा में भैंसिया मरत है, लियाई चार आटा सरपत उरपत कतौ से ले लेई, भैंसी के छाह कई देई, मड़ही मड़हा छाई देई, खाली अपना खाई नहाई लेई, जाना कुल गांजा ही बा। गोरू चौआ के घामे में सतावत है ने सब। चल के भाई इनसे सबसे पूछत है ने। सासू झगड़ा जिन मचावा, बलकी अलगे कई दना। सासू झगड़ा जिन मचावा, बलकी अलगे कई दना। खटिया लैला, मचिया लैला, हमरे नैहर के खटोलवा, हमरी ओरिया कई दना। सासू झगड़ा जिन मचावा, बलकी अलगे कई दना। हे मलकिन! का हो? हमें गाना वाना तोहार निक ना लागत। तू सुनत रहा का? हाँ, हम सुनत है यार, बड़ा भारू कांड होइ गए। अरे, हम याद करत रहे। अरे यार, जौन तनखइया कलिये पाए रहे ना, हाँ। जेबवा में धरे रहे, पता न कहाँ गिर गई। तू पागल है का? का भे? हम रतिये निकाल ले रहे तोहरे जेबवा में से पैसवा। अरे माई रे माई, अब भाई जान लेना, जान में जान आए, नाही जान लेना, हार्ट अटैक आ जाए होत, या तो भर्ती होइत। चुप रहा, हम समझाए भले रहे, लेकिन हम सोचत रहे ना, तू माई क एतना ज्यादा मोहात ह कि निकियार निकियार के दे देई, वही नाते हम पहिले न खसकाए देहे पैसे। अच्छा। 56,450 पूरा हउ ने? हाँ, हाँ। हाँ, 3 रुपये चिल्लर रहा। अरे कुल बाटे, अठन्नी चवन्नी बा। फिर यो टॉफी रहा, वो बा ना? बिटियो टाफी तो है, बिटियो खाए ने आज कम धरे है। ठीक है, ठीक है। अच्छा, जाते हम गोरू पानी तन कैसन हाँफत बाटे? अरे काहे ना, एक जौन हो, खुशी ऐसन होत है ना, आवे के बाद आदमी पस्त होइ जात है। तोहरी ने हमार बाबू एक ही पिल्ला जिया रहन, ऐसे उहउ हाँफत रहा। नहीं, पिल्ला ना है, आदमी है। अरे बाप रे बाप। सासू झगड़ा जिन मचावा, बलकी अलगे कई दना। सासू झगड़ा जिन मचावा, बलकी अलगे कई दना। देवर लेइला, ननदिया लइला, हमरे पापा के दमदमा, हमरी ओरिया कई दना। सासू झगड़ा जिन मचावा, बलकी अलगे कई दना। हे दुलहिन हे। का अम्मा? अरे बेटउआ कहाँ गा? अरे अम्मा, कामे ग हन और कहाँ ग हन? अरे भैंसिया देखत हऊ, केतना घमवा में हाँफत है, एकर तोहरे सब खियाल नाइ बे, कुछ पैसा वैसा देहे होय त दे देतू, मड़हा मड़ही छवाई देई, तनकी छाँह होइ जात भैंसिया के। अच्छा अम्मा, तोहसे हम एक बात कहत हई, हाँ, कहा। तोहें बुरा न लागे, जब तक भैंस लाग है, तब तक कुल दूध तू बेच के पैसा ले लहू, बिट्टी उट्टी के दे आवत रहू। अउ आज भैंसी घाम लागत है, का दूधवा के पैसवा के भैंस ना, सुना, छपाई, सुना, पाऊ? उखाड़ पखाड़ जिन करा, मनई कि नहीं, बेटवा कमात है, लिया के दा पैसा, जाते सरपत मंगाई, भैंसी के मड़हा छवाई। हे अम्मा, यही महीने में जब सो काम करे जात है न, उनसे का पूछबू, हमही बताए देत है। एक्को पैसे पौतै नाहीं हन, जौने मनई के काम लग बाटे, कही आज नाहीं बिहान देब, बिहान नाहीं परउ देब, पैसा फँसाए लिहे हन अम्मा, देत नाहीं हन। अब सोचत रहन अगर काम छोड़ देबै, तब पैसवो चला जाए ओतना। हमें फार्मूला रहत बतावे के, भैंसी के छाँह करे के बा। हम फार्मूला ना सुने चाहत हई, तोहई माई बन गयो। पहले बेटवा नाहीं रहा, बेटवा से नाहीं बतियाए, तू ही माई बन गयो, ओसाई दाई नाऊ। काम खतम होइ गया। अम्मा हो, कामे से आए रहन, पसीने से एकदम लस्त रहन। हम पूछे लागे का बात है, कैसन टेंशन भा, उहे बतावे लागे। अउ तोहन के पैसा, तोहरे पैसा आग लागे जाए, सतोई तोहउ जरि जा। माई बनिन ना? माई बने, बहुत हमें हुकुम बोलत है। बतावत हिन, बिना बात क बात। अरे हे दुल्हनिया, सुन, सुन, इहाँ आउ, इहाँ आउ। अरे राम हो राम। अबे दुल्हनिया कहत बाटू, एक दाई बाज लू और कुछ बाकी का? बाकी वाली बात नाइ बे। तब का? कहो दुलहिन, ओह महीनवा वाला पैसवा त हमें देहे रहा है, जवन ई काल पहली तारीखिया वाला पैसवा मिला होए ना, उ पैसवा का भा? खाना पानी दे बिने, बनवे खिया बिने ना खियाल करतू। उ पैसवा, उ पैसवा, जैसे लागत हमका दे देहन भाई, हऊ नेकपाल, इंक्वायरी करत हऊ खेती बाड़ी के लागत बा। ई बात त ना है, नेकपाल मतलब का होत, हम त कुछ नाइ जानी। हे अम्मा, तू ऐसे बोल देथू, हमरे रह रह गुस्सा लग जात है, हमें माफ कइ दहू। गुस्सा वाली बात ना है, जब ओह महीनों में पैसवा हमें देहन, तो का बिचवा में ई महीनों में पैसवा उड़ि गया? एक दाई नाइ अम्मा, तोहसे फिर कहत है, अगर काने में खूँट होए, तेल नाइ के निकाल ला। कहत है, यही महीने के पैसा फँसाए लेहे मनइया, देत नाइ बाटे, कहत हमार पूरा काम कंप्लीट होइ जाए, तब देबे, अबे तनखाहिए नाइ पाए। सुनू कि नाहीं सुनू? नहीं, ना सुने। तोरे बाती के हमें विश्वास एकदम नाइ बे। हमार गोरू भैंस ऐसे मरा जात हन, अपने ये सब है। जमाने में हुई आलू दम खाए हऊ, ऊखी के रस पिए हऊ, दिमाग कहाँ सब काम करे, काजू बादाम खाए होतू के जाने चलबो करतू। अरे भाई, काजू बादाम त तू खातै हऊ, तबे देखत है भीतरे बैठे बैठे चिकरान जात हऊ। हम कहाँ काजू बादाम पाई? तू ऐसे बोलत हऊ, एक आध दिन महक ओहक सूँघ लेइत है, कहाँ खाई पावत है? महक ओहक सूँघ लेत है। अरे दुलहिन, जो थोर बहुत धरे होतू देतू, थोर बहुत देखित अउर कतस पता लगाइत, पाइ जाइत त मड़हवा छवाई देइत। अम्मा, तू जनतै हऊ, कितना शरीफ हन, कितना देवार हन, तोहे पता बा। बियाहे दोंगे क मुँह देखाई नाई देहेन, जवन चरौधे पाए रहन, उहो तोहरे हाथे धई देहेन। ओ कहाँ से देही हमका, जब पाइब तबे दे। हे अम्मा, सुने, छोटका गई रही नैहरे, उनके भैये भतीजे मारे क हन, जब आवत हिन तब 1000, 1200, 2000, 3000 से कम ना लेके आवती। अगर तू छोटका से कहबू अम्मा ना, जरूर मड़हा छवाए उठे, फिर आगे पीछे पैसे कौड़ी आवत रहे, दे दुहू बल्कि उन्हें। तू तो हमें भर दिहू, खुदे हम अघाई गए। छोटकउ देखिए वहाँ का कहत हिन। अगर अम्मा गर्मी छिटकी होई, ठंडा पानी दे देई। फालतू जिन बोला, बस हम इतने कहब। हम तोहार बात सुन के अघाई गई है। गर्मी चलत बा अम्मा, तबे कहत रहे। जा, अच्छा, चुप रहा। केतना बुढ़िया बहकावत है। बुढ़िया बहके वाली थोड़िन बाटे। उहै पैसा, उहै पैसा। जिंदगी भ गठियाई गठियाई धरे हैं नोट, त कहाँ से उनके चैन रहे बिना पैसा के। चली, आज सबेरे से मुर्रा बनाए, इतना बन गला। हमरे अम्मा उहो साथ ना देती मुर्रा बनावे खातिर। खेते में जाए के ह, गेहूँ चर्राए गल, एकदम काटे लायक। छोटकी हे। का अम्मा? कुछ पैसा धरे होती देती, मड़हा छावे के बाटे भैंसी के। अरे अम्मा, तुहूँ, इहो माँगे वाली चीज, काहे ना देब? नैहरे से पाए है, रखे है, ले लूहू। अरे, ई तो हम जनतै रहे, छोटकी हमार ना ना करे, जवन चीज रहत देबे करत। अरे अम्मा, काहे ना देब? तू सास हमार हऊ, मँगबू जवन चीज हमरे लगे रही, देबे करब, काहे ना? उहे बतिया त हम पहिले ही समझत रहे हैं। अम्मा, चले के खेते में साँझी के चनिया गेहूँ काटे, काहे से देखा है। हाँ, हाँ, इतना मुर्रा बनाइ ले, बड़ी नीक है, तब बड़े करतबी है रे। अरे अम्मा, करे है नैहरवा क उहाँ सीखे हई, अपन करत है। चल, चल, बहुत सही बाटे। कहो अम्मा। का? चला हम देत हई पैसवा, ई कहत हई। हाँ। कि दीदी कितना दिहिन है? अरे बहनी, दीदी के जिन पूछा, दीदी जवन देहिन ना देहिन कि वो हमें लाए देहिन। जा तू जवन धरे हऊ लेके आवा। ठीक बा अम्मा। बुढ़ना बहुत बोलत हईन, इनका पैसा चाही। बड़को के आदमी इतना कमात है, दिनों रात एक कइ देत है, इतना पैसा कमात है। जब ऊ ना देत हईन, त हम तो नैहरे क पाए, हम काहे देवे जाई? कल के हमरे घटल बढ़ल, हमरे लड़कन बच्चन के, आ हमके त के देई हमका? इनका हम दे देब त। जाए बड़को से माँगे, बड़को देवला न चाहती, हम दे देब, हमहूँ ना देब, जा। अरे हे दुल्हनिया, दुल्हनिया। का हो अम्मा? आ देतू रानी पैसा जो देतू। अरे अम्मा, हम का बताई अम्मा, हमार माई इतना प्यार से हमके देहे रहले पैसा, 5000 रुपया बक्सा में रखले रहलिया। पेटरिया तनकी टूटी रही है, ओही में से मूस घुस के साथ एकदम पुड़ियाई नाई बा, तोड़ नाई बा, काट नाई बा। अरे मोरे बापा रे बापा। पैसा, तोहरा गाड़ी पानी में चली गई, अब का करी है? अरे अम्मा, पैसवा देखे लायक हइये ना, ऐसे कैले कुल उड़ गल ह। अरे बाप, हमार माई पैसा बड़ी मेहनत से देले रहले अम्मा। हम सोचिए तोहे दे देब, बाकी अब का करी, जब मुसवै कतर नाई बा, का करबू ओका लेके? ओकर नंबर उम्बर कुल उड़ गल बा। बतावा, इहाँ हमार गोरू भैंस, हम सब परेशान है, पैसा, पैसा, ये मूस कटावत है, घरे में धइके, बक्से में धइके, काम होतै ना, मूस काटत हन पैसा। चला, छोड़ा, हटावा। अरे अम्मा, तोहरे घाटा ना भल, सबसे ज्यादा घाटा हमार भल। नैहरे से हमार माई चोरी चोरी बाऊ के देले रहले, ले बहिनी दबा के रखे, केतनी रही। बेला, केतनी बड़ी परेशानी आई बे, दवाई, मिजाई, कटाई, गोरू चौआ कुल लुहात हन वैसे घामे में, ए पैसा धई के बक्से में मूस कटावत है, बड़ा बाह रे। हमें आई हैं खेला खेलावे, पहाड़ा पढ़ावे आई हैं। अरे अम्मा, खेला ना खिलावती, सही में अम्मा, हम रखे रहलिए जानू, जब खोले मुसटिया निकल के भागल है, ओकरे पीछे मोटका मोटका दू ठे जो हट, मूस। भाग। हमें खेला जिन खेला कर, पहाड़ा जिन पढ़ावा कर। हम कुल पढ़े हई, हमें आई हो, हमरा पेट के लड़के हमें सिखावै आए हो, जा। आवा बुढ़ना, आवा तोहके देत हई 5000। रखले हई ना, चुप मार के रात दबा के रखले, मूस न मुसटा हिलाए हई। कुछ ना, न देब, का करबू तू? मलकिन हो। का हो? तनिका हिफाजत से रखू, ई ना कि एहर ओहर करी सब देख ले। अरे हम पहिले, हाँ, करब, चला। कब्बो तोहरो भैया बाबू ऐसन ऐरन बनवाए रहन तोहें? नाहीं हो, लेकिन छोट के रहे, सोचे रहे बियाह होए त ऐरन पहिने। हाँ, त दुल्हा के कमाई सब उड़त है। तब अब नाम होत न कि नदी गड़ा कुछ करते ही ना अब हमार। बुद्धि न दे होए त पहिनी, चैले सिंह की है, पहने ही। हाँ, आवा, चला, जल्दी आवा। हे मलकिन। का हो? अरे, छोटकी त ना बा? छोटकी का जानी कहाँ गई बे घूमे टहरे। तभी हम कहत रहे, निक्यारी देखाई। अबे सोचत बाटा, 2 घंटा लगइबे त। ई कहत है न, डब्बो ओकर ना लियाए। हम कहे, भाई, हर हर होइ जाए त दिक्कत कइ देई। एका कहा, देवन के है होए। पगलान है का? हाँ, तू गँवार अनपढ़ पगलेट तबै की है। दुनिया एक ठे डब्बा लेत है, एक एक्स्ट्रा और माँग लेत है। चल। हारे गाढ़े काम देत है। बहुत अच्छा लागत, हम पहिने प कइसन लागे हो? अरे, एकदम परी लगबू, परी, डायनो परी। बहुत सुंदर। माई, हाँ। नहीं तले। चला, एकवा दे, एकवा, एकवा। इहइ कुल गढ़ावत हैं, तबे बूढ़ा के पैसा नाहीं दिहिन हैं। देखा उहए, एक से एक। बहुत नीक बा हो। और बात अगर खुले, तो तू जाना, तोहार काम जाने। अरे, तो तोहार जवन आइडिया तू हमें बताए हो, का भुलाई जाब का? नाम एक में, काम अलगे अलगे, समझू कि ना? समझत तो है, लेकिन हमरे तोहरे ऊपर विश्वास नाइ बा, सोचतइ हइ। बस, तोहार ख्वाहिश पूर होइगा कि और कुछ चाहे तो? अगर अब की पैसे पाया, तो हमें सोने के कंगन बनवाई दिहे। चल, कंगन बन जाए, कुल बन जाए। और अगवा के बारे में का प्लान बतावत रहे, उ ना समझे हम। गढ़ही गुढ़ही जमीन जहाँ सस्ती फस्ती मिले, लेके छोड़ दे, और का? अच्छा, और माई मिले तो अच्छे से तू हैंडल कइ लेवा करा। चला, माई के हम ऐसन ओक्का बोक्का खेलाएब कि माथे प हाथ धई के समझते ही रह जाई। तू माई के ओक्का बोक्का खेलाई के दिमाग फेरे, तो हमहू सुना, सुना, ले जाए के ना फटाक से पेटी में धई दे। ठीक, जा। चला, ठीक बा। चल, ठीक। एक ठे ततका ताला ले आए देता, बहुत बढ़िया रहा। अरे, ततका मार दे ताकि कोनो बाल न बाँका कइ पावे। अरे, लेकिन एक बात हो मलकिन, ताला मार देबू, शंका आई जाई कुल। चला, ठीक, देखी कथरी में लपेट धई देइ क्या? कथरी फथरी में ना, इतना नींद के मार रहो, शंका खाली मिटा रहे कि कुछ बटबा नहीं करा, खोली के धर। चलो, ठीक। हाँ, ज्यादा बड़ा ताला मारे, ज्यादा शंका होत है। ठीक हो? अब माई पूछे तो का कहबे, बताओ मैं। अरे, हम समझाइ लेब ना, का कहबै? चल, ठीक है, चल। बहुत पूछत है। चल, चल। आज साइकिल पंचर होइ, एकदम मूड खराब बा सरवा। अब पंचर के दुकानउ आज कुल बंद है। इतना एक तो सरवा दोपहरिया घाम चढ़ी के, मूड़ फाटे लाग पैदल आवत आवत। हाय माई रे। मलकिनिया रे, जल्दी खाना लेके आओ। खाना नहीं, तोहे जहर देब, नदी गाड़ू। कैसन ते उल्टा सीधा बोलता है रे? नदी गाड़ू, सब लेके अपन मेहरारू लइका लेके अलगे अलगे उड़त बाय, आ तू कौन माई क लेवत देत है? ते अच्छा फालतू जिन बोल, पेमेंट मिला बा, जाइ थे माई क दे के आवत है। कैसन माई क देवे जात हउआ हो? काहे, हम मर गइली का? हमरे लसिया में चढ़ के जा, अपने माई के दा। कैसन तैं रे? हमरे माई क जीतन तोके पैसे देब? काहे ना देबा? काहे ना देबा? तोहार भैया हैं जवन तोहरे भौजी के लिया के बाजार करावत हैं, इयरिंग दिवावत हैं, जमीन लिखावत हैं, कहत हैं कि नाम एक में, काम अलगे अलगे। ई गलत बात हो, हम ना मानब। काहे ना मनबा हो? हमार ना मनबा? ना। अगर ना मनबा ना, फांसी लगा के मर जाई, जान ला। जो मरे क हो मर जो, हम जाइ थे माई क पैसे देवे। नाही, सुन ला। का? और ई ना चाहत है कि तोहरो लड़का बच्चन के आगे भविष्य में कुछ बनावे के है कि ना? कपड़ा लत्ता ढंग का पहिनइबा, बढ़िया स्कूल में पढ़इबा लिखइबा कि ना? और हमहू के पास कुछ बा गहना गिठो? हाँ, सोचत है बनवावे के बटवाई की है। माई देत बा नैहर से तो लुग्गा साड़ी पहिनत, एको खरीदबो करत है? चल, अच्छा, छोड़ जाए, पैसो देहे आई तब। नहीं, सारा पैसा अब हमका चाही, जितना तू कमा हमका दा। ओन जब लेथन बड़का भैया दीदी से, तो तू हमका ना दे सकता? हम तो देखे तो ना है कौन देत। अरे, तो तू घर में है? घर में हाँ मैं। जब जे आवत जात, कुल देखत है, के कितना कमात, के कितना देत लेत, कुल देखत है ये अँखिया से। एकर मतलब ते कहत है जौन भैया भौजी क ढेर माने लागे हन। माने लगल हन कि अलगौझी चलत बा उ अंदरइ अंदर। नाम बस एक में बा कि एक में है जा, एक में है जा। काम कुल अलगे अलगे होए लाग बा। काम अलगे होए लाग बा? हाँ। अरे। तोके पता बा कि उनका मेहरारू काने में के खरीदनी इयरिंग? ना, हमें कुछ ना पता बा। तब तोके ना पता बा, हमका ना पता बा, तो ये अलगे ना बात भई? कहो यार, भैया इतना बड़ी गद्दारी करे लागन हमसे। और का गद्दारी? बस नदी गाड़ू, असले तू ही निक निक बन के रहा, माई क करा। उ अलगे अलगे पता नहीं का का बनाई लिहैं। और तोहरे कबो नसीब में होबे ना करी, जब एक तरह लगा रहबा माई के सेवा में त। चल तब, अब एकदम समझ में आई अब। अब जैसे जैसे हम कहब, वैसे वैसे करबा। टेंशन जिन कर। हाँ। अब चल, हमें 20,000 लेके आए है। इयरिंग बनवाइन ना, चल, फिर तहूँ को इयरिंग बनवाई देइ, जवन जवन करे हैं न, वो करब कुल। वो इयरिंग बनवाई त हम इयरिंग लेबे, तो पगला के लोग का? हमका सोने का अंगूठी चाहिए। अंगूठी चाहिए? हाँ। चल, सोने का अंगूठी ले ले तब। ओकर बाद इतनी पेमेंट, ओकर बाद मिले दो तीन महीने के, हमहूँ सारे कहता हूँ, जमीन जायदाद के पैसे इकट्ठा कर दे देइ, तो छोटा सा लिखाई लेइ। हाँ, लिखाई लिया, पर देखत है घर में के बक्सा फूट गल ह, एकदम मुर्चा धई ले ले ह, पहले एक ठे गोदरेज अलमारी खरीद ली। अच्छा। ठीक, ठीक। ते घबड़ो जिन अब। ई सुना। का? जवन लेके आवत ला 5 किलो टमाटर लाले लाल ना, एक पौवा लियावा करा, हारे गाढ़े लियावा करा, ऐसे न लगे कि अलगे हैं नन्हने। एकदम हम ट्रिक लगाए ले, तो टेंशन जिन ले। हाँ। एक एक पौवा लियाई, ओकरा हफ्ता में लियाई, पहले तो रोज लियात रहे, हफ्ता में लियाई तो समझे न पाए। मटर लेके आवत ला हरियर कि ना? हाँ। मटर मत लियावा करा। सोयाबीन ले लेबा ना, अबे 20 रुपया के लेबा, हेतना ले मिली, हरियर खाई देवा करा। सही मन लाए बात कही। इतना लिया के धइ दे, मनमानी खाए। मनमानी खाए। अब बाकी हमहू अपन अंदर अंदर चुराए चुराए हमहू काम बनाई अपन। चुरा के काम बनावा करा, हमरे बदे कुछ निक निक लेके आवल करा, गाड़ी में रखे करा। फिर बाद में जब सब कोई ना रहे तो धीरे दे देवा करा, हम अंदर अंदर दबा के खा लेवा करा। वही। हाँ, तो हमार शरीरिया खराब होइ जाइ ना, तोके हम समझ, बर्फी लियाए वो पेड़ा, अब पाँचौ मेवा लिया के दे देते, काजू बादाम एकदम घींच के खाओ। हाँ, कुल लिया के देवा करिया, और राइस ले लिया, राइस हमका बहुत पसंद। राइस खाबी? हाँ। ठीक बा, बर्गर उर्गर ना चले? अरे यार, अगर बर्गर छोड़ा, ज्यादा रोटी पर रोटी रहेला। चल, ठीक हो। हाँ, चल, ठीक बात है। चला, खाए ला। और जैसे जैसे समझइली वैसे वैसे करा करा। ठीक बा। समझ ला। ठीक बा, चल। अइला है जौन मार फाड़ चल, खाना दे फट से। का जानी कवन गाय भैंस लिया के बुढ़ना बांधे बाटे, फूल रहे त खाबे न करे। एका चला एक घंटा एका साफ करा, तब जा बाला। हे मलकिन, का हो? वासुदेव के लगे गए रहे तन क्या? हाँ, का भा, का उ कहन? जमीन पटरिया ले है। सही में? हाँ। अरे और राम। थोर के कराई देत है लोन। अच्छा, सुने। 1.5 लाख रुपया हमार बात व्यवस्था यार पहले और सुने। कई के दे देत है। चला, ठीक बा। आधार कार्ड अपन फटाक से लिया के दे। हमार बात सुना। हाँ बताओ, बात तोर त हरदम सुनत है, अब न सुनब त कब सुनब? इतना इतना काम हम सब अंदर अंदर कइ लेत है। हाँ, हाँ। तब ना अम्मा के थोर के काजू, छुहारा, बादाम लिया के दे दे, गर्मी सीजन आइ ग बा। हाँ, हाँ। उन्हें जूस लियावा करा, मैंगो फ्रूटी, थम्सअप, पेप्सी, कुल लिया लिया देवा करा, रचिया पिए कनाए। अच्छा, किथा भी दई स्प्राइट, कहत है? स्प्राइट दे देवा करा। किथा भी दई बतिया बतावत है। अरे तनिका ई जाने कि हमें इन्हन मानत हैं। अच्छा, मतलब जाने अंदर अंदर कि मानत है ना, अपने सबके ऊपर विश्वास करें, विश्वास जमावा, और केथा बिना। अच्छा, अच्छा। का उन्हें बिटिहनी हो बिना का? अच्छा, अच्छा। इतना कुल गर्मी सीजन चलत बा, मच्छर फच्छर काटत हैं। हाँ, त का उन्हें करी मच्छर काटत? मच्छरदानी नियम हटावा, उन्हें कुछ सुलगावे उलगावे वाले लिया के दे, जौने मच्छर भागे। माई क लगे? अरे जौन मेडिकलवा पे मिलिया थे, का कहा था, ओका लिया के दे दे। हाँ, हाँ, गुड नाइट, गुड नाइट। हाँ, उहे। अच्छा, अच्छा। बतिया बारत है। हाँ, हाँ, गुड नाइट हो। हाँ, उहे। गुड नाइट। अच्छा, गुड नाइट लिया के माई क दे दे। हाँ। अच्छा। एक बात और सुन ले। का हो? छोटकू छोट भले हैं, लेकिन उन्हें बड़ा सम्मान देवा करा। उन्हें लागे, उनका नाम जिन लेवा करा, भैया कहा करा। अच्छा। और सुत के उठे पहुँचते उनकर बिस्तरा उस्तरा मोड़ देवा करा। अच्छा, अच्छा। ये कुल बुद्धि तोहर काम ही नहीं आई क्या रात। जल्दी जल्दी काम, माई नहात रहा, उन्हें पानी भर दे, अच्छा, नहवाए दे, और का, खूब माने जाने, और अपन कपड़ा धोवत रहा करा, त उनहु के एक सिर धोई देवा करा, छोट भाई भले हैं। अच्छा, जो आधार कार्डवा लेके आओ, जाए जमीनिया फाइनल कइ ले, ओकरे बाद देखा जाए। हाथ भुलाया जिन। ठीक हो। हाँ, लेके आवत है। ठीक। मलकिनिया हमार आधार कार्ड दे दे, आराम से चोरी से ले ले जमीन। माई हमार थोड़ो जानत बा कि एक माई कल हाल हो। अपन धीरे धीरे बनाई ले। यही पूरा कागज पत्र बा। यहाँ बैठ। मलकिन रे, साझे में घर दुआर न बने त कौनो दिक्कत त न होए न? अरे कवन दिक्कत होए? एक दिन त अलगे होवहिन के बा, कभौं न कभौं। जब अलगे हो जब मौज स रहब। मन भरत बा कि ना तोर भरत? हाँ, हमार भरत बा, चला। तू बहुत आगे बाटा, तोहर जियरा ना मुरुक मुरुक रह जाता, हम जानत है। इखे मशीन माई कहत रही कोहरैया लेके। मशीन कोर का हो, कोहरैया हाथ से कैसे बाला करें? 10 रुपये में 2 रुपये माई क देवा करा बस। 10,000 बा त 1,000 देवा करा। ठीक है, ठीक। 1000-500 खियाई को है, दे देबा खुदे, तो हम फुलौरी भई रही है। ठीक है, ठीक। जाई हम बतिया कइ ले उन्हें और पैसवा मरवाए दे फोन उन पे। हाँ, ठीक बा, जा। लोन कराई देब, कुछ चले ना, धीरे धीरे भरब। उ तोहरे करेजा के ऊपर बा। अरे करेजा, 56,000 पाई थे, घरे 6,000 बतावत हऊ। तब का काँपा जात बाटा? ई कुल पूछ जात है, अब तक हम होइत करवा के चली आई होइत। मुँह मार देबे से तोहार भरता हो जाए, हमहू से लड़त रहू, मैयो से लड़त रहू। मैयो से लड़त, माई तोहार वैसे बटबे की चटनी भाते से। मलकिन, बैठी रहा आराम से। हाँ, हाँ, बैठी है। आ तू देख के ना चल, लेके चलता साइकिल, का हवा करी? निकल जाई। साइकिल में हवा कम बा त का करी? हाँ, देखा, हम गिरब ना त तोर मुँह फोड़ देब, जा ले तोर ऊपरे गिरबो कर। घबरा जिन, गिरबू न। घबरा जिन, आइए घरे उतरा। हे, का? बाकी एक ठे बात कहा थी ना, का हो? कि जवन अंगूठिया ले ली है जा, हाँ, हाँ। बहुत बढ़िया रहल, ठोस बा। हाँ, बहुत ओका बड़ा प्राइवेट जगह रखे, अच्छे से रख दे पाएंगे। ठीक बा, ठीक बा। हाँ, चला। का रे दुल्हनिया, कहाँ गई रही? अरे माई हो माई। का भा रा? अरे माई हो, माई के माई। कमरिया दर्द कर, दवाई दवाई गए रहे। अरे अम्मा हो, कोई दुआरिया तर चढ़त रहली, गिर पड़े। आ करिहइयाँ में हमरे घाव लग गल बा, डोल नाई पावत है, वो ग रहली दवाई के अम्मा। तब ले ऊ दवाइया। हाँ माई, लेवा। दवाई दे, दवाई। देखी दवाइया। अरे अम्मा, दवाई त देना, आही मैया। दवाइया भुला गए, अरे बाप रे बाप। त चल घर में, हम जाई, दवाइया ले आइत है। हाँ। अब वहीं जा, दवाइया ध्यान। ले ली, हाँ। दवाइया भुलाई गए माई। भुलाई गई ना अम्मा। जाई ले आइत है। भुलाई गई है अम्मा दवाइया। बस सुई लगाउना है। अम्मा, हे अम्मा, हे अम्मा। का दुलही? उठा, उठा। उठा, बहुत दुपहरिया मनावत हऊ। कब है? ये ठंडा ले आई है, दुइ घोट मारा त। अरे, ठंडा खींचा। हाँ, हाँ। ठंडा पिए गैस भगावा जल्दी से। चीखा थाई जैसे चटनी। बड़ा मस्त रहा। पी ले है, बड़ा आराम। ये छोल देहे होए ना। आराम मिल गया, आराम। अरे, जिंदगी माठा पिए हऊ त आ त आराम ही लागे। जा तू दुलहिनी, ई कुल जिन कहा करा। जे तोहइ ठंडा पियाइ के अंदर अंदर काम बनाए बूढ़ा, त बनवावे के पड़े। मलकिन, का ई कुल हो? का देखत हऊ, खुशखबरी बा। बोला, का? जमीन फाइनल होई गई। बा? हाँ। अब ई सोचत हई मलकिन न, कि कुछ भैया पैसा दइ दें, कुछ हम दइ देई, घरउ बनवाए देई। पगलान है का तू? जैसे घर बा, ऐसे सही बाटे। अरे, आगे बेटवा बिटियन के बियाह बा त का? अरे, बेटवा बिटिया के बियाह होई, यही घर से ना होई बियाह का? उहे जहाँ जमीन लिहे हा, उहीं घर बने। अच्छा, अच्छा। अम्मा के हम कितने मेहनत से बहकावत फुसलावत हई, ओनके पीछे खर्चा बर्चा करत हई, जान ल पसीने, खून पसीने हमार जान निकरत जान। ओतना खर्च हम करे वाली नाहीं हई। कितना भी अम्मा के हम एतना बहकाए हई, अउर अम्मा के देख हम मीनन खरीद दे, बनारसी साड़ी खरीद पहिनावत हई, ठंडा पियावत हई। चल, अच्छा, ठीक, ठीक। मालूम त कौनो के ना पड़े ना, अलगे अलगे बनत है। नाहीं, ना मालूम पड़े, चला। ठीक। ये महा पागल हन, इनका राउर माया छोड़ा नाय चाहत। हाँ, सढ़ुआइन। अरे, 50 हजार तोहरे लिए का हो? बने बिगड़े के बात बा, आज हम तोहरे, तू काल हमरे। 50 हजार भेज देत हई। का रे, हे बेटवा। का माई? तोर कमवा लाइन पे आवता कि नाय? तोहे का बताई माई, काम लाइन पे नाहीं आवत माई। अरे, साल डेढ़ साल बीते जात बा, कहाँ जात कुल पैसवा तोहार? पगार पानी कुछ ना मिलत। माई, काम धंधा के त बात जिन कर। जाइत है 1 घंटा काम करीत है, 4 घंटा वैसे ही बैठा रहीत माई। काम धंधा बेकार बा, दुइ एक हजार रुपया देत बनाइत माई, तोहे लिया कुल देत रहबइ करे। चुप मारा, केउ के कहे सुने त नाय परा है का तू? अरे माई, पगलान है, तोरे कहे में न परब त केकरे कहे में पर सकित है? मैं तो लागत कौनो बहकाए है। ना माई, ना माई, काम धंधा इहे माई, 4-5 साल बाद लाइन पाई जाए। अरे चुप मारा त बेटवा, 4-5 साल, 1 साल बीतत बीतत मूड़े बार पाक ही गया, 5 साल में तो हम मर जर जाब। अब मर जो चाहे माई जर जो, अब का करबै, का करी? करबै करी? लाई ही जिंदगी भर अपन परिवार लेके ऐसे उठावा। हम तो जाए वाली है, तोहार पगार अगोरत अगोरत हमारी जान, हमार देश से विदाई होइ जाए। घर दुआर बनबै न किहा, पोती पोता क बियाह कैसे होए? एक ही हमार बेटवा अबे वैसे परा बा, कैसे होए? हमरे नाहीं समझ में आवत है। अच्छा माई, तोके शंका लागत का? अगर पैसवा हमें मिलते ही रहा त घर दुआर त हम बनवाई न देइत? आ, और जवन तोहे पैसा देत रहे, कुल बाबू के बेरामी लगाई दू। बाबू के बेरामी में लगाई दू। कैसो, कैसो बाबू तो हमें ठिकाने। पैसा दे रहा है, आज हाथ बटोर लिहा हा, कहिया से काम ही नाहीं चलत तोहर, काम ही नाहीं चलत, यही बात तोहर सुनित है। और जात है कामे पर रोज, पता न का होइ जात है। जा के बैठीथ कमवा पर, तोहे का बताई माई, तोसे हम बतिया उतिया न पाइब रे। हाँ। काम धंधा चले लागे, सब्जी अब्जी लियाइत कि ना लियाइत? त जब ऐसन काम रहा है, छोड़ के दूसर काम पकड़ लेहे होता। पकड़त बा का माई को? माई, दूसर काम पकड़ लेब न, कैसे पकड़ब बताओ? हम कुछ सिखाई ना है, एकरे सिखाई आगे। नहीं है। वही काम धइ के बैठा है, माछी मारत है हम, एतनी बेला ओथा के भइ है ये बतावा। नाहीं माई, ई टेंशन जिन ले, अब काम, टेंशन ले का? काम धीरे धीरे लाइन पाए। घर दुआर माई बने के करे, बहुत राजा महाराजा के नाहीं बा। 1 महीना केउ काम करत है, दूसरा महीना में नाहीं पगार पावत, छोड़ देत है। और तू बाटा है साल डेढ़ साल से, हम तो नाहीं जानत रहे ऐसे केउ पकड़त है, साल डेढ़ साल फालतू जात है। हे माई, एक बात कही, मनबी? हाँ, बतावा। जवन अकेल तोहरे नमवा खेतवा बा, उहे निकार देती, घर दुआर बन जात। हम खेतवा त न बेचब, तोहार जवन मन कहे करा। बाटा नल्ले नल्ला सब जने, खेतवा बेचवावा था। बियाह गवन होय बिटिया बेटवन के, होय चाहे ना, घर दुआर बने चाहे ना, हम आपन न बना खेत कियारी देब। चल ठीक है, जो। खेत कियारी बेचवावत। जो, जो। दू दू जने रहि के कमाई, पता न काउ बनाएन, काउ बिगाड़ेन। इतनी बेला कहत हन कमाइए ही नाहीं मिलत है, एक्कउ पैसा ही नाहीं मिलत है। जवन बनावत है तोहें देब का, तोरे बेटवा के देब का? अपने नाम जमीन लेहे हई, हमार घर सही बने जहाँ उहीं, जहाँ हमार मेहरारू बताए बा। खाली हमार जमीन के पूरा भए लोन भराए, हमरे नाम जहाँ साइन भए, ओकरे बाद दमकाए के अपन घर बनवाई। चल, ई कुल पैसा हम लुटाए देई। वजन बसरवा रे, एकदम बढ़िया ढेर भर लेहे लागत है। ए, सुना, सुना। का माई? पानी ओनी, धरा पानी, धरा। ई पानी ओनी पिए काम ना चले वाला बा। काहे के, का भय, बतैबी? अरे, घर दुआर बनवावे के बा, एक बेटवा के बियाह करे के बा, कुछ कमाई उमाई के पता चला त हमें लिया के कमाई दे। कमाई धमाई माई देख, सही से होत ना बा आजकल। बहुत दिन से परेशान हई, कबहुँ 100, कबहुँ 50, कबहुँ छुच्छा, एक्को रुपया होत ना, बहुत परेशान हई। जब तोहन के पास कमाई धमाई नाय होत, एक ठे बेटवा के बियाह करे के बा, तोहन नल्ला होई गया है। हाँ। एकरे बाद बतावा, तोहन दुनु मिले फरक होई जा, एक ठे बेटवा के बियाह करे के हम कई लेबै, कैसउ जैसे बने। का रे माई, अइसन काहे कहत हइ, काहे के अलगावत है? काहे ना अलगाई? न तोहरे कमाई के पता चलत, न नहीं के पता चलत बा। ए बेटवा, इहाँ आव, सुन, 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 इहाँ आव। का माई? ई बतावा। हाँ। न तोहई कुछ कमात धमात हया देत हया, न यही कमात धमात है कुछ देत है। ई बतावा, कैसे घर दुआर बने, कैसे अरे माई, जंगले में रहले रे, पगलान है का? जंगले फंगले हमें बात जिन सुनावा, अपना जियत पे हम घर दुआर अब सही कहा थन माई, मुँह जंगले में रहले। नाय त का, ना भए त ना भए, भैया अगर पैसा कुछ धरे होए दे, बन जाए। का हो, धरे है कुछ? हमरे लगे पैसा? एको रुपिया माई ना बाटे, नहीं से मांग ले। जोर जिन बोला। तू जोर जिन बोला। दिहाड़ी खटत है, तोरे बा ना। तू तो हमसे ज्यादा कमात है, नौकरी करत है। हमरे दिहाड़ी में कौन का पैसा बचत है? 700 दिहाड़ी तू पावत, हमसे झूठ बोलत है। हम तो 700 पाई, तू तो एक दिन 1500 पावत है। तनिस का ऐसे लीप लाप दे तो 700 हो जात। हमार में कितना मेहनत बा, हमार काम चार दिन चलत महीना में। ए भैया, बात बतकही जिन करा। तोहूँ बतकही जिन करा। पैसा लिए मनई नहीं दे, घर बने। हमरे लगे एको रुपया ना बाटे, तुहे देखो दे दे। कैसे ना देबा तू पैसा? ना देब भाई, हमरे लगे ना बा त कहाँ, अरे, जाई? तोर इज्जत करत हई, पहले बताइ देत हई। हाँ, इज्जत करत हैं। मांगन से पैसा ना, मार दे, पर तोनो फाट गया। हमहू मार दे, फाट जाए, तोनो दिमाग खराब कर। ए, झगड़ा जिन करत जा। हट ये वहाँ। अरे बप्पा, ई तो इन्हन बवाल करे चाहत हैं। अरे, रुक रे। ई बता, तू पैसा देत है कि ना देत है? एको रुपया हम लेके बना ना दे। कैसे माई देख, 700 दिहड़िए कहाँ जात, पूछत ना आई तैं? कहाँ जात रे? का रे, जब पैसा ना बा, कहाँ देई रे? हमरे लगे एको रुपया ना बाटे। बूढ़ा मार नहीं, नहीं तू ही के बाद दिमाग खराब कर देता। 700 दिहड़िए कहाँ जात, पूछ माई। का तोरे मुँह में जात पैसवा? एको रुपया ना रे। हकड़ा जिन, हकड़ा जिन, है ई बात। दिमाग ढेर खराब तैं करत है। ओ, देख। ए, दिमाग हमार ज्यादा जिन खराब कर, नहीं तो लगाई देब भाई। मुँह मुड़ दे भाई के। हाँ, तोड़ तार देब। कैसे तन हाथ लगा रे? कैसे हाथ लगाए, हाँ? कैसे हाथ लगाए? हैं? अब हाँ तो काम चपलिया है, इधर चपलवा निचार के। ए, ए। अरे भाई, हट जो, हट। अरे, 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 ढेर बोलत ना है, ढेर। हट। ढेर चर्बी चढ़त तोरे। घर दुआर बना, पैसा कमा के जा, तू जा, धरे है। जा, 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 और जा। तोड़ तार, नहीं तो हम मार के। अरे। अरे भाई, हट। मार दे सारे कपार पर फाड़ के। पैसा लिया के न मनई ना दे। अब हाँ, मुँह तोड़ तार देब मार के। राऊ, मेहरारू के बस में बा। सही। ई मेहरारू के पास मक रुपया दबाई धरे बा। दुनू जने बस में होई गया। अब हमरे कहे में कुछ बा नाहीं। तो नहीं फुला है, ऐसे पचक के होते ना, अब तक ना कम खातन पीतन था। हाँ? हम दुबर पातर कैसे हई, जौन बड़ कमात होई देत हई। अच्छा, हमहू देत हई भाई के। ताऊ देत है, केने में दे है तू? तू केने में दे है? केने में दे? अलगा भाई के, अलगा। हाँ, ठीक बा। अलगाई तई। तै अलगाई जो। हम काहे के अलगाई? माई हमार हो। अरे तोर, हम माई हमरे में रहे। लट। हम कबो ना अलगाब। हैं? तै अलगा, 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 एक होत अलगाई जो। पैसा लियो, नहीं देबे, अलगाबे तो लियो, पैसा दे। पैसा ना हमरे लगे। हाँ। 700 दिहाड़ी रेल रेल बैठा है। हाँ, चल घर दुआर देख। चल माई, चल। हे मलकिन। का हो? माई कहत ना कि पैसा दे जा, घर दुआर बने, छोटकवा के शादी होई। घर दुआर उहीं बने जहाँ जमीन लेहे बाटा, और पगला जिन, जवन माई पगलो जिन। हम जवन कहत, माई है, कह देई। जवन फिक्सवा करे है, उमा से निकाल के दे दे तूने, 50,000 दे दे, बन जाए घर दुअरवा। अरे छोटकवा के बियाह सामने बा रे, कैसे अही बिरादर बिहान? कमान भले है, लेकिन पैसे के मलकिन हम है, जाना? ज्यादा बोला जिन। अबे मुरेर की ही लागब बेलना, बेलना हुरई ने सही होइ जाबा। गांव देश के हमरे ना लाज लागे। तब का होए के चाहे, बतइबे? का होए के चाहे? का कइ लेही पैसा ना देबा त? बतावा, का कइ लेही? अरे तब का होए के चाहे, उ बतइबे? उनकर मन कहइ घर दुआर बनवावे, चाहे जिन बनवावे, कह जा कह दे, अलगे कह दे। अलगे हो जाए? और का? जा माई से कह दे, घर दुआर ना बने, अलगाई दे। बन गे घर दुआर। अलगे हो जाए, हमने घाटा न होई रे। कवन घाटा होए? जौन बने के रहा बन बिगाड़ ना ले आई, क्या घाटा होए भाई? कुल बतावे के परे है। अच्छा, मुंह बनाए हैं। बन बिगड़ गे कुल? और का? चल ठीक, हम जाते कह दे। अब तो बन बिगड़ गय बा, जौन कमाई जे अपने आई थी खोए। चला एक कम अलगाई दे, एक कोठरी ओ ले ले, एक कोठरी ओ। चल जाते बूढ़ा से कह दे, हाँ। मैं अलगाई दे। हाँ, जा कह दे। भगौना है ना, परी देखे ना, दुकान वाला हमके ठग लेले बा। ए मलकिनिया। करिया हो जात बा। ए? का हो? माई कहत बा, पैसा दे, घर बने, छोटके के बियाह होए। पागल हउआ, बियाह होई, हम जैसे कहती वैसे सुना। का बोला? झगड़ा करत हईन। हाँ, हाँ, झगड़ा करत, बहुत तेज बोलत रही। दिमाग लगा के अलगे हो जा। अलगाई जाई? हाँ, अलगाई जाइन जा। 5 साल से इतना हम दबाए के रखे ही ना, कमा कमा जितना देले हुआ कि अगर अलगाई जाब ना, इतना बढ़िया महल तैयार कइ देब कि आराम से ऐसो से सोवल जी, खाल जी, पियल जाई। चल अच्छा, तब ई पुरनके घरा में स्लाइडिंग उलाइडिंग करवाई दे। पागल है, तोके मना करते कि चला अलगाई जाइए तो चलो स्लाइडिंग करावे, तोहर स्लाइडिंग फोर ने, जाना कि नहीं? अच्छा, रोशनदनिया लगवाई दी कम से कम। मुँहा बिगाड़ देब बे, तोहर रोशन बनाई देब। प्लास्टर न करवाई दी? मुँहा पे तोहरे पेंट पोतवाई देब, न अरे बाप रे बाप! चल अच्छा, कुछ न करवाई बस। नाहीं, कुछ मत करवावा। तब का करी, बताओ? जैसे जैसे हम कहती तैसे करा। हाँ बताओ, का कहत है? अलगौजी कइ लेन जा। अलगौजी? हाँ। चल ठीक बा। ये तो हम चाहत रहली है कि कहिया बूढ़ा झगड़ा करे, कहिया ई बात खुले कि अलगा हो जा सो तोन्हान। अब हमन अलगा हो जाइन जा। ये हम मजे के दिन से जोहत रहली है, 5 साल से जोहत रहली है। जैसे बड़को बनवा बनवा रखे है ना, वैसे हमहू बनवा बनवा रखे है। चल ठीक बाटे, अलगाई जाओ जा, चल। हाँ, पैसवा तो हमार बैंक बैलेंस ना एतना हो गल बा कि का बता, फाटत बा। सही है, कहत ही बैंक बैलेंस गड़ुआत बा। हाँ, हो उहे जैसे तू कहत है, हमरे कहे ना आवत बा, समझ ला उहे गड़ुआत बा। चल, अच्छा, चल चल, अब मूड खराब एकदम। ए माई। का भवा? फैसला हम ले ले, जौन ले रहा है, हमार माई अलगौजी कइ दे। हमहू फैसला ले ले, अलगौजी कइ दे हमार। कैसन दुनू मिले बौरान अरे, कुछ ना बौरान है, ने तोके लेके रही, अपन लेके रहा है, हमें अलगाई दे। नीचे वाला खेत हमें दे दो, ऊपर वाला नहीं। हाँ, एकदम मंजूर बा, ऊपर वाला हमें चाहे। अरे, हे। पागल है का? का? नीचे वाला खेतवा उसरा ह। अरे हम ऊपर वाला ले, नीचे वाला ना ले। ए, जवन बात होइ गी, बात होइ गी, अपने बाते पर। ईमानदारी से बंटवारा ऐसे होई, ऊपर वाला नीचे वाला बीचों बीच बंटवारा होई, आधा उसर तोरे म जाए, आधा उसर हमरे म जाए। अच्छा, तू आए हो आइडिया दे। हाँ, दे भाई। मार देब, पचकि जाबू। ए, हाँ। मेरा रुक बोले, काटा तो का नहीं थम। जेठाऊ तो, जेठाऊ नहीं रहा, नहीं तो मोछिया तोहार उपार ले। करे तो कमजोर है, करे खींच लिया वे हरिया। जाए देता, नंगा मुँह के लागे। हाँ, इनके से नंगा के ह? माई रे, और सुन। हाँ। ई रूम 13 फुट का हो, ई रूम 15 फुट के। अच्छा। ई वाला कोना वाला 15 फुट वाला हमें चाहे, 13 फुट वाला नहीं दे दे। कै रुपया लगाए है बचवा? तू कै रुपया लगा है बचई? हाँ, किडनी माई क सड़ हम लगवाए। और तू घर एक बनवा दिए का? 2.5 लाख रुपया हम लगाए है। कुछ ना लगाए है तू। अब दिमाग खराब करबा त एक रूम न मिले, कुल ले लेब। हाँ, पूरे। जबरदस्ती ले लेबा। गर्मी शुरू ना भइ, ठंडा हम पियावत है। हाँ, गर्मी शुरू ना बा, स्प्राइट, स्प्राइट माई की। करे तैनारी हो तो ही करे लिम्का उमका। काहे न देत रहली, जितना देत रहली, कुल देत रहली, बस इन लोग क अँखियाँ न देखात है। हाँ, ए, फुल। चीनी, नमक ढार घोल बना के देत रहली, नमक तेज कइ के। नमक तेज कइ के देत रहू माई। नींबू कितना महंगा, गार गार रस पिया। तब ऐसे बंटवारा न होए, पंचायत बटोरब हम। करे ते काहे ना बोलते, बंटवारा कैसे होए? अरे दुनू मिले हल्ला केहे ह, त का हमें बोले देत ह, अपने में फरियाइ ला। ना, जौन ते बोल देबी तो मान्य हो जाए। बोल, बोल। ए, ते बताओ कैसे बंटवारा होए माई? ऊंचे वाला ही ले। ऊंचे ले ले? हाँ, खाली वाला तब। अरे, तू उसर हू। दू अखियाँ का हो बूढ़ा? हाँ। बतावा, दू लइकन के दू अखियाँ हो। माई फैसला अंतिम और मान। चल माई। कुछ ना, मिस्टेक कराई देब, हम जोतहिन देब। अरे अरे, चला देखा जाए। चल माई, चला। ए बूढ़ा, गहनवा में कइ दा बंटवारा, जौन तोहार बा पुरनका गहनवा, इनका हमरे में बंटवारा करा। अब बर्तनवा बंटवारा कइ दा, बियाह सदिया वाला। कौने मुँहे लेबा बर्तनवा? हमरे नैहर के हत्ता हंडा मिलल, उ बड़का वाला हम लेब। वो चुअत रहा। हाँ, वो चुअत रहा, चल। कहवाओ जिन ढेर। तोहरे नैहरे के तबला, तबला बाजत रहा, ऐसे, ऐसे। का बात हो? हाँ, तो हमार दे दो। चल, जाए, हमने क अलगौजी वजी लेके रहा, तू माई जा। नहीं, नहीं, मैं माई नहीं चाहे, जा बूढ़ा। तब ओके बढ़ियो खेत दो, जाओ करे में। चल रे, हमने ऊसर रहे दे, आओ ना। नहीं, हमने और ही नाहीं, तू और ही रहा, हमने लेबेन करब, जा। अरे बाप। ए बूढ़ा छोड़ दे रे, उन जाए छोटके में रहा, चल। हम एक्कौ न देब, न तोहई के देब, न नाई के। बड़ा चलाक हया, बूढ़ा के ढकेलत हया। बूढ़ा जा न हम खियाई, वो सोचत हन हम न खियाई, हम खेतवे न देब। तू सब जा आपन उही कमा खा, हम आपन जोताई बोआई लेबे। बड़ा चलाक हयन, न देइहीं खेत तोहें, सब जोतवाइब। अरे माई रे माई, अलगौजी कैसे हो भाई तौ? उ मोटका के विपत हम झेल न पाइत, हम जानत रहे ज्यादा दिन लेके न चल पाइब। अलगौजी होई, अब तान के सोइब। चलत है। ए? का हो? आय है दुपहरिया में हवा ले जाबा, ईंटा उंटा गिरवइबे। कहिया शुरू करबा घरा? पगला नहीं, थमा रहू। थमा ना रहब। अब कहिया दिन आए? 30 साल उमर बीत गई, 20 साल समय बा, कहिया मौजवा करब? अच्छा, अच्छा। तो का करबी, बताओ? चेकबुक हम देत है। हाँ। जा मनई के नहीं, पैसा निकार के ईंटा गिरवावा। कितना निकारी? बतियाए ले। कितना निकारी? खतवा ही खाली कै आई दे, बैंक ये तो ऐसे ही फाटत बा पैसे से। अच्छा, अच्छा। चल ठीक है, जात है भट्ठा पे। ठीक। पहले ईंटवे गिरवाई। हाँ। हेलो, हाँ माई, अरे माई, अलगौजी। मलकिन। का रोटी ना इतना पेट भर मलकिन, बाद में बतियाओ माई से, रख फोन। माइयो से बतियावा ना रे, माई के खुशखबरी सुना। फतेहपुर सीकरी वाली जमीनी कागज लियाव, ओके बेचब, और फर्स्ट क्लास जौन हो ना घरे बखरी बनवाई। सही कहत हउआ, चार जगह है, एक जगह का नहियै रही त का, तीन जगह तो बाय। हाँ। और यहाँ वाला खेहिया ही बा, एके चार बार जगह। बच गया। हाँ। वो जल्दी कर, कागज दे, चल फट से। चला निकाल के देइत है तुरंत ही। तै जा, बेच दिया। फास्ट से चलत है, 5 लाख के चेक निकाल के। कहाँ लेके जात है? ओ हे, ए, सुन, सुन, ए, यहाँ आओ, यहाँ आओ, यहाँ आओ। का घेरत हऊ? हमने जौन बलगाए दूने, बस उतने में ना संतोष बा का? कहाँ जात है, पहले मैं ई बतावा। जात है अपन जौन खाता म जमा करे है, 5 लाख रुपये लिए, घर बनवाई। ओय, हमारी मलकिन यहाँ आवा त। माई हो। आवा, बहुत घेरत है। का रे, तोहन के साझे में रहा त पैसा वही ना रहा। मत बोल। बगले हो, हाँ, चल पीछे। ओके ना पूछे तो कहाँ जाता है? पूछ, कहाँ ले तै जात है रे? फतेहपुर सीकरी वाली जमीन बेचे जात है। ई का है? जमीन बेच के ना घर बखरी बनवाइब। देख कितना चुरा चुरा धरे, देख। चुप्पा रहा, तू ना धरे है का? तू हमसे कम धरे है? ए बूढ़ा। अरे हमार बनिया, चार जगह रोडे पर, तोहरा आठ जगह रोडे पर। अरे मोरी माँ। तोहन के एक खेत न देब, न ताही के देब, न इही के। अरे जो, खेत जिन दे। भाई रे, अरे हमरे रुपयो अलग दबाई धरे बा, हर जगह रोडो पे लेब, हम तो चार चुप रह, चुप रह, ताहू बतिया लेना नहीं है। जा, जा, अब वही 5 लाख धरे, वही 5 ही लाख, 5 लाख रहे, और अब ना अरे, 5 लाख स्टार्टिंग हो भाई, निकारत है। अब देख तू, हमने की टेलर रहा भाई। मैनेजर कहिए। अबे फतेहपुर सीकरी वाली बिचाए, तब समझ में आए तोहरे। टैक्स भरब, टैक्स। भितरे भितरे दबाए दबाए गुचरुक भर आयन, हमें बुझावत रहन। चल, जा। बैठ, बैठ। अच्छा, कोल्ड ड्रिंक हम पियावत रहे, दवाई हम देत रहे, सरसई तेल हम लगावत रहे, नमक पानी हम देत रहे, भैया। आग लागे तोरे कोल्ड ड्रिंक में। झूला हम कचारत रहे, नहवावत धोवत हम रहे, मींजत गोड़ रहे हम। अरे चल खपटैया निके रख। ए, हमरे मेहरारू के खपटैया जिन कहे, एक कलूटी के लेके। अरे चल, खपटैया से निके, देख पहले चल। एक जगह फतेहपुर सीकरी बिचाए न, खरीद लेब तोहने के। अरे चल दिखाए। हमरे मेहरारू गढ़न मिला, तोरे मेहरारू गढ़। चल बैठ, बैठ। बदबू मारत, हट। बैठ। बैठ। तू सूंघे ला का? हट, हट। देखा था या? चला, बैठ। बैठ। अरे बैठ, बैठ। अरे राम हो राम, बैठ। अरे साइकिल। नहीं जुरे। जा बनी, जा, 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 जा। कैसे जाना फर्क जा। क्या आवत है? अरे चल, बैठ। बैठ। साइकिल न अरे लियो। तहे बुढ़िया, हट। बैठ, हट। हमने लगे साथ। हटा बुढ़िया, झेल थाल, बैठ। हट रे। मलकी बैठ। अब काजू, छोहारा, बादाम तो है नहीं आया ताका। बुलाई जा। अरे, अरे राम हो राम, साझे में रहन त इन्हन के रुपया पैसा नाहीं रहा। 5 लाख के चेक भजावइ जात हएन, फतेहपुर के जमीन है ओके बेचइ जात हएन। इतना, इतना इन्हन हमरे साथे दगाबाजी करत रहन हो, ई लड़िका हन। अब ना, ये अब बना है। अरे बाप रे।